Ô imidż trzeba dbać. Boczycie to, chopy, downij niyroz trza było zakludzić sie kajsik na sztela, kej przi jakijsik biesiadzie niy nastykło gorzoły. Ta szpera na tyn machmol, a to 1. i 15. niy sprzedowali gorzoły, a to juzaś sie jōm szło ino lajsnōńć dopiyro po 1. po połedniu i take tam mecyje. Ôsprawiōł mi niydŏwno jedyn mōj kamrat, jak to było kielanŏście lot tymu nazŏd, kej ôn sōm bōł festelnie, wiycie, taki potrzebowski i musioł sie zakulbitać na ta sztela. No, niy spōmna już kaj. Wiysz, Ojgyn, sam chce sie czowiekowi słepać, a wszyjske flaszki już do kna prōżne. No toż kolejny wander na sztela, leberka dopolajōm, ja, to mie razinku blank niy dziwi. Ludzie słepiōm take wynalŏzki, ô kerych to sie ôbali i filozofōm niy śniōm. Teroski to można już bardzij wymyślate drinki sōm już, pra, poradzōm już wypokopić, niy? Prŏwda? Kamrat niy suchoł, ino ciōngnie dalszy. Te wszyjske ônegdejsze sztele nigdy niy ustali mie przerażać. We siyniach nigdy niy było światła, niy blyndowała żŏdnŏ, choby maluśka ino funcelka. Wlazuja ze jednym istnym do pōmiyszkaniŏ. Pōmiyszkaniŏ to je za tela pedziane. Driny jakeś kole 15 chopa, dyliny sie klejōm do zolōw, wszande jakeś usrane talyrze ze niydojedzōnymi podnostkami a falami, muchy, szlajer, cuch, dyliny, coby jōm te dyliny wyszojrować, to trzeba by te dyliny było przodzi podpolić, szczewiki sie ino do nich flostrujōm. Lecykedy myśla, że jak zrobia nastympny szrit, to ôstana bez szczewika. No ja, tak było, tak było. Sōmek to niy rozmioł przinŏleżycie to ôjrzyć, tupluja mu, niy? Przelazujymy bez take pōmiyszczyni, ktore ludzie zaôbycz mianujōm kuchyniōm. Miasto dźwiyrzi we futrzynie wisi staro, sklabustrowanŏ deka, we izbie ôddzielane sōm take kamerki szranckami, to tak choby izbetki. Przelazujymy wele jednego takigo boksu, a tam leży jakiś istny ze brodōm ôgrōmnōtnōm, choby Rumcajs ze Jiczina. Wele niego leży pōłsago baba, tako wyszczurzało, choby śmiertka styrano, strajtano ôd tego alkoholu, lygajōm tak na pōłsage. Przelazujōnc wele, słysza, jak ta baba rzōndzi. Kurde mole, wstŏwej, chopie, bo jeszcze insze pōmyślōm i że to ci je jakoś patologija. Spōminoł Ojgyn z Pniokōw.